Грушка кыт гӏаныршара апны акультуратӏ дзы сквшщарда руацӏала йырчӏаджьра йатахъыта йаъан. Щарда цӏуата йызпшуаз анхараква цӏыпх йгӏаджвыквырцӏан, уахьчӏва йъагӏадзазгьи джьгарта йакӏвшитӏ. Швапшы, уахьчӏвала акультуратӏ дзы апны арчӏаджьра нхарата йакӏвдыршауа. Грушка кыт гӏаныршара акультуратӏ дзы арчӏаджьрала йырчпахьаз гьмачӏым. Рыцӏа уыс хӏатлата йаъаз зымгӏва дырхъйахьатӏ. Йыгӏвбахауа аэтаж йаныргӏалу апещква зымгӏва рпны ашвхъыжвква рпсахтӏ, аблынква рщыхтӏ. Пещ заджвыкӏи ахъалырти акӏвпӏта йгӏанхахыз, ауагьи анхараква гӏаджвыквырцӏахьатӏ. Апхара гӏазтуаш атрубаква, акотел андыргӏалтӏ. Уахьчӏвала абаргвыраква зымгӏва хӏрылгатӏ. Баргвырата араъа апны йхӏымаз акв апсахра акӏвын, ари хӏдын акв псах, апхара йзырпхауа, ари аполква йзырпхауа Тӏапӏанта кыт йгӏатадрийыз, ужвы Черкес къала йбзазауа Иуан Марат йхӏзипсахтӏ, йхӏзичпатӏ ауат зымгӏва, аколонка арайон администрация йгӏахӏыртатӏ, ауыгьи кӏыдхӏцӏатӏ. Аполква йпхалуштӏ ари апны, йапхъахауа этаж апны йаъугьи ауыгьи гӏанарпхалуштӏ, апочта акӏвызтынгьи, арахь ари администрация апещква ракӏвызтынгьи. Уахьчӏвала ари апны йхӏымаху ари аподвесной потолок ищти акраска ащыхраква ракӏвпӏ йхӏымаху. Йацы асайдинг кӏыдхӏцӏауа хӏалагатӏ, йгӏанхахыз мачӏпӏ, ахъахь хӏнадзахьатӏ. Уахьчӏва амшква закӏы гьамуазтӏ, уахъаз асайдинг кӏыдхӏцӏахуан, асайдинг хӏалгитӏта хӏгвара хӏазырпӏ, агварагьи хӏпсахитӏ, аплиткаква ахъалырта апны йыквырцӏахитӏта ауыла йалхӏыргитӏ ауи. Акультуратӏ дзы арчӏаджьра йалагарныс ъарзахвтахъвыцӏыз йызбзиру «Алашара» дунейыжвлара адкӏылара знапӏыцӏу Эгьзакь Мусса йакӏвпӏ. Ауи анхараква злакӏвдыршуш йатахъу зымгӏва гӏадикӏылын, акыт бзазагӏвчва йацацхърагӏуамца ауысква дырхъйитӏ. Ари зымгӏва йзгӏаджвыквцӏару, зымгӏва ахчала хӏадызгалыз Эгьзакь Мусса йакӏвпӏ, «Алашара», акӏвпӏта, къазма зымгӏва рыхъазла йсхӏвитӏ згӏвадара йымата, насып йымата, хӏуагӏахъа рыхъаз ужвыгьи щарда дрынха, йтгӏачвалагьи йысабиквалагьи насыпта Нчва дгӏайыдхрагӏазтӏ. Арахь ари акыт ачкӏвынчваквагьи зымгӏва рыхьыз гьузыхӏвушым, щардагӏвыпӏ захча алазцӏаз, йынхаквуз, нхаша рахӏтызтынгьи, хӏаргьи закӏ хӏхвгӏахазтынгьи, красказтынгьи, хӏашызтынгьи, акӏвпӏта, акыт ачкӏвынчваквагьи, акыт йгӏатадрийта уахьчӏва Черкесск йтабзазауа, Ставрополь йтабзазауа ауатгьи сбыр йаъаквазгьи ахча гӏаддыргтӏ. Акӏвпӏта, ну, ауат рыхьызква вес зымгӏва упхьадзара ахъаз заман ду атахъыпӏ, акӏвпӏта зымгӏвагьи Аллахӏ йдухаз дырзыразхаргӏазтӏ. Ужвы йшцазла йацӏагылуа йалагатӏ ауагӏа, ухъа-схъа гьаъахым. Ари хӏшалгауа ужвыгьи аспорт ахъаз ауыхвараква хӏрылалуаштӏ. Зъара цӏуата хӏынхазлакӏгьи, зджьара заджвыкӏ хӏклубква заджвыкӏ дгьгӏахӏымцхърагӏатӏ ухӏвауаштӏ. Ну, йанбакӏву ауи архарджьра йаналага, Тӏапӏанта ухӏвушма, Абазахӏабльа ухӏвушма, йгьнардзам, зджьара заджвыкӏ гьнардзам. Ари бараса дгӏаншатӏ хӏа хӏычкӏвын Экзеков Муса. Аллахӏ дизыразхатӏ, хӏгӏащтӏызхыз, хӏадзыргылыз, ауи уыс йгӏахӏцхърагӏаз ауи йакӏвпӏ, ауи йбзирала, ауи йгвырбзигала хӏалагатӏ. Акыт бзазагӏвчва йрыуатагьи гӏвынакӏла заджвгьи дгьгӏанымхатӏ, дасу шйылшузла арчӏаджьра йхатӏа алайцӏатӏ. Уахьчӏвала акультуратӏ дзы йынхауа ахӏвсса ракӏвпӏ ауысква назырдзахуа. Хӏзалагаз ауи акӏвпӏ, араъа хӏадкӏылата хӏынхуштӏ ахӏвссаква вес зымгӏва. Аджв художественный руководительпӏ, аджв театральна лымапӏ, аджв музыкальна, ауаса йгӏащтӏахӏхырныс хӏтахъыпӏ акультура къазмачкӏвын. Весгьи хӏырдыруата, весгьи хӏырбауата, хӏшынхауа, йшхӏтахъу хӏшазыгвжважвауа хӏынхарныс хӏынхартаква. Бзи гӏбитӏ, бзи гӏамбузарквын арат вес гьхӏымчпушызтӏ. Араса йацӏагылата йдырхъйауа ауыс йкъвайсгӏарыгьи цӏхъваша йауаш чакь азгӏауымгауаштӏ.